Hai guys, sekarang saya sudah sampai di rumah dari beli peralatan anak-anak di pekan tadi. Ikuti video saya ini sehingga selesai, baru kawan-kawan semua subscribe ya untuk mengelakkan spam nanti. Oke kawan, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya kawan-kawan, dan tekan lonceng notifikasi. Hai guys, selamat tengah hari. Nah, sekarang sini Pekan Tambunan ada ramai orang sebab untuk membeli-belah pada hari ini, BPN pun masuk sudah dan ngam-ngam start budak-budak untuk belajar online pada hari ini dan ibu bapa sedang membeli persiapan perlengkapan untuk anak-anak. Oke guys, saya baru juga keluar dari G-Mart ni, saya beli kelengkapan peralatan untuk budak-budak. Jadi kalau keluar ya kawan-kawan, mesti ikuti SOP, penjarakan sosial 1 meter, pakai penutup muka, MSK mask. Oke, terima kasih kawan-kawan. Oke kawan-kawan, hari ini saya dalam perjalanan balik sudah.